On bèl bonjou an jòdi sanmdi 18 févriyé 2023-la. Nou saba, é osi nou ka ataké on nouvo lèson, lèson niméwo 8-la. Mèsi anpil pou tout moun pou kouté a zòt. Alòs, jòdi-la, lèson 8-la, tit a-y sé « Paré viktwa a-w ». Paré viktwa a-w. É pasaj maké-la pou nou sa gadé an tèt an nou, i ka di nou sa : « Kèlkanswa sa kè zòt ka fè, fè-y épi bon kyè, konsidi sé té pou Sényè-la é non pou dé nonm, paskè zòt sav kè zòt ké trapé dè Sényè-la éritaj-la pou pri a zòt. Mèt zòt ka travay pou Kris, Sényè-la. » Kolosyen 3, vèsé 23 é 24, la sé vèsyon Darby-la. Nou ka priyé Papa Bondyé avan kè nou komansé ouvè pawòl a-y. Papa, nou ké komansé pa di-w mèsi, mèsi pou tout travay-la kè ou ja fè la é kè ou ka kontinyé a fè la, é pou travay-la kè ou ka mandé nou osi dè fè. Nou pa si latè pou nou sa gadé mouch ka volé, é fò nou paré nou pou onlo biten, onlo biten ki pé rivé a souprann nou, kon yo ka di, ka fè kè an nou soté. Men nou ja avèti dè tousa. Men asiréman fò nou paré nou pou viktwa an nou. Viktwa pou vwè Kris é viv èvè-y pandan tout tan. Mèsi anpil pou sa nou ké aprann adan lèson-la pandan tout simenn-la. Mwen priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm. On bon pati a moun vé kè lavi a yo maché é kè yo kontan dè viv. Mé si on latè ki tonbé, la ou vwè tout sòt dè dram, tout sòt dè katastwòf pé konyé, é sa a nenpòt ki moman, sa an tèt an nou, tou sa ki fèt la, pa ni lontan la, tranblanntè-la, é sé vré, épi tou sa ki ka fèt la, rivé jis la, sa pa fasil menm. Wi, sa pa toujou fasil. Anplis, tini kèsyon-la ki sé dè sav : ka sa vé di réyisi ? Annou pran ka a Jozèf an Éjip. Lè ou ka imajiné on lavi ki réyisi, ou pé pran ka a Jozèf, non ? Dè lajòl-la a palè-la, on biten an jan-lasa. É li, Jan Batis, ka nou pé di dè-y, li, par contre ? I pasé dè lajòl-la a kavo-la. Èskè nou pé kalifyé lavi a-y la dè réyisi ? Anouvo, sa ka dépann dè sa kè nou ka tann pa réyisi. Simenn-lasa, nou ké ègzaminé lidé-lasa dè réyisi. É sa, adan kontèks a jèsyon é adan sé prensip fondamantal-la ki lyé a lajan-la. Kèlkanswa moun-la kè nou yé la, oben la nou ka rété la, lajan-la épi sé fon-la ka fè pati dè lavi an nou. Kè sa ka fè nou plézi oben kè sa pa ka fè nou plézi. Adan ka-lasa, a ki sé létap pratik-la kè nou pé suiv pandan kè nou an chimen ki ké pé, menm si sa pa ka garanti-w kè ou ké réyisi, rédé nou a paré sé danjé-la kè nou tini labitid dè fè é ki pé rann gannyé-la ki sé dè sé fon-la tibwen pli rèd ? Sé Ékriti-la ka fè nou sav kè nou dwètèt sèvi Sényè-la dépi lajénès an nou, Éklézyas 12 vèsé 1, é sa ka travay épi tout fòs an nou, Éklézyas 9 vèsé 10, é kè nou apliké nou a sa, Pwovèb 14 vèsé 23, 2 Tésalonisyen 3 vèsé 8. Anplis, nou dwètèt mandé Bondyé dè konséyé nou adan tou sa kè nou ni lentansyon dè fè, Pwovèb 3 vèsé 5. Lè ou vwè nou ka chèché atrapé konsèy owa Sényè-la, i ka dirijé maché an nou, i ka kondui nou, Pwovèb 3 vèsé 6. Ében, dirèksyon divin-lasa i enpòtan adan fòmasyon a on fanmi ki, nou pé di, akonpli, épi on mari avèti kè Sényè-la ka ban nou, Pwovèb 19 vèsé 14, 2 Korentyen 6 vèsé 14 é 15. Malgré sa, menm lè ou vwè kè nou ka fè tou sa ki fo, sa pé rivé kè tini dé biten kè nou pa prévwa, kè nou menm pé pa èspliké, é ki pa ka dépann dè volonté an nou, é ki ka tèsté fwa an nou adan dirèksyon divin-la. Sa pé babyé adan lafanmi, pèd sa ou té tini oben santé a-w, oben on manm a fanmi a-w ki mò. Éklézyas 5 vèsé 13 é 14, Jòb 2 vèsé 2 jis vèsé 8. Nou pé di Bondyé mèsi. Poukisa ? Paskè Sényè-la ka ban nou dé swen réparatè pandan é apré dé bout rèd konsa. Jan 1 vèsé 9, Jan 16 vèsé 33, Ébré 13 vèsé 5. Si sé bout rèd-la ka aprann nou on biten, sé byen lèson-lasa ki anmè la, kè gannyé-la é alèz-la o nivo matéryèl, byenkè fo nou swété-y, dè jòdla a dèmen nou pé pa ni-y ankò. Konsa, lè ou vwè ou ka gadé sa koté Bib-la, épi kout zyé a Bib-la, richès-la é sé byen-la, a pa tou sa ki fo nou pou gannyé. Tini kontantman-la, Pwovèb 15 vèsé 16, 1 Timoté 6 vèsé 6 a 8. Tini lajwa-la dè sèvi Sényè-la, Lik 1 vèsé 47, Psòm 126 vèsé 3. É konfyans-la kè nou tini an sèkou a Bondyé, Matyé 6, 24 a 34, Psòm 37 vèsé 25, yo sé dé trézò ki byen pli gran. Lè ou vwè Bondyé ka akòdé-w pwospérité matéryèl-la, i ka atann kè ou ka onoré-y épi sa kè i ka ba-w. Pwovèb 3 vèsé 9 a 10. Lè ou vwè Bondyé donan konsa pou nou, nou dwètèt toujou gadé an lèspri an nou kè véritab gannyé-la, i pa ka dépann dè sé richès-la, menm dè séla kè diven-la ban nou la. Véritab gannyé-la, sé twouvé-w kè ou sé on moun ki ka jéré épi fidélité, kèlkanswa sé ka-la kè ou pé travèsé la. Adan pwospérité-la, adan sé bout rèd-la, adan santé-la oubyen adan maladi-la, nou dwètèt toujou rèsté fidèl jiska lanmò, pou kè an bout, nou érityé dè kouwòn a lavi-la, Apokalips 2 vèsé 10. Sé konsa kè nou ka bout pou jòdla, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi anpil pou komansman a lèson-lasa. I komansé fò é i ké fin fò, pou kè nou fò adan vou. Fò nou konprann sa ou tini a di nou. Fò nou suiv pawòl a-w. Fò nou maché épi-w. Fò pa nou fè dèyè. Fò nou rèsté solid. Fò nou pran tout zam kè ou ka ban nou pou goumé la. Mèsi anpil, Papa, pou tou sa kè nou ké vwè pandan simenn-la. Mwen priyé-w an non a Gason a-w. Sé sa menm.